Mihaute vantung gam tung lo ding cihna hi lo in ah, mihaute i Pasian nasepna ah a kizat theihna ding na lianpi a tangsap mahmah ciangin amaute in na sem ding a, Pasian na sem mah ding hi cih i phawk ding a. Hello, bek khempeuh in ah biakpiaksa in a thak in thupha hong vak suk ta hen. Tuni i nisim khat za dingin a thulu in ah bang hiam cih leh Galilee mite siapa cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun bek khempeuh in ah simkhawm ni maw. Johan a lian 3 a neu 14. Moses in gamlak ah gul a khai bangin mihing tapa kikhai ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin biakpiaksa in mimal kim a thak in telsiamna thak hong pia suk ta hen. Amen. Hi thugen nai pai ma in ah hih page des piang neu YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah tha la khawm ni ei ci in ah hong zawn ning ei. Lungdam ei. In tuni in ah hih Galilee mite siapa cih thu kikum dih hiang. Galilee mite siapa cih ciangin ah hih Topa Jesu i thu mah a gen nuam ahi hi. In hih nisim a nisim khat za thu pen min khempeuh lakah a lian pen min Topa Jesu cih a thulupi ahi mah bangin ah Topa Jesu i hihna a min a tuamtuam in ah lo in ah ama hihnate ni khat khit ni khat a sut to a gen toto i hi hi. In tuni in ah Galilee mite siapa cih in Topa Jesu pen hong nungtak lai, mihing bangin ah hong nungtak lai in ah Galilee kuam sung tengah vak kawikawi in ah mi cinate damsak in ah kalsuan in ah Pasian na sem ahihnate hangin Galilee mite siapa a kici ahi hi. In hiah i Stephen i hun hong tun ciangin ah Topa Jesu van kah khit Stephen te i Pasian nasepna ah hong kimapang uh ciangin ah Stephen pen hangsan tak in ah dingtang in ah teci pang in ah gupna thute a genna hangin ah suang tawh na kideng lum hi. In hih suang tawh a kideng lup khit ciangin ah ama i nung ah hong zui ding ahi Saul uh pen hih Paul hong hih ma in ah i theihsa bangin ah Pasian nasemte that in ah bawlsia in ah a gawt mahmah mipa khat ahi hi. Amah in ah hih hong kikhel ma in Pasian nasemte that ding cih uliante tung panin ah phalna ngah bek tham in ah, tua phalna ngahna tungtawn mah in ah Pasian nasemte that in ah that ziahziah in ah bawlsia ziahziah ahi hi. Ahi zongin ah a nuntakna hong kikhel ciangin ah tua ama i bawlsiat mite sangin a sangzaw a hangsanzaw in na hong semkhia ahihnate kimu thei hi. Amah in ah Topa Jesu nungzui khat Galilee mite siapa ahi Topa Jesu i nasep a sem a mihang khat, galhang khat hong suak ahihnate kimu thei hi. In hih Topa Jesu i a nuntak lai in ah zong Nicodemus ci khat mipa khat om hi. Amah pen hih biakna lama makaite khat ah a kihel ahi hi. Amah in ah hih ama i pawlte hih biakna makai liante in ah Topa Jesu a huat kei, a muhdah kei laitak un ah amah in ah Topa Jesu thu na lunggulh kiukiau in ah amah in ah Pasian hong sawl mipa hi kha dei ding hi cih na phawk kiukiau ahih manin ah zan khuamial ah Topa Jesu va hopih sim ahihnate i phawksa ahi hi. In hih Topa Jesu hong sih taktak ciangin ah Nicodemus in ah tia un a mimal mi tampi tak i thei in bel Topa Jesu a sanna lam, a upna lam a kigenkhia lo hi mah ta se leh Topa Jesu hong sih ciangin ah a beisa zan khat lai-a Topa Jesu tawh a kihona thute phawk kik in ah Topa Jesu in ah bang na gen hiam cih leh Moses in gamlakah gul a khai bangin mihing tapa kikhai ding hi a cih ama i thu, ama i sihna ding thu Nicodemus tungah a genna Nicodemus in ah Topa Jesu a sih taktak ciangin ah phawk in ah tua tungtawnin Topa Jesu pen Pasian i misawlpa, Pasian i mipa tapa hi cih tel ahih manin ah Topa Jesu a sih ciangin ah a kivuina ding in ah amah le Joseph in ah Topa Jesu kivuina ding a tavuan na la uh hi. In hih takah in i phawk dingah mihaute pen hih beidongna, Pasian nasemte a beidong mahmah, a cihmawh mahmah a laitak in ah amaute hi huhna kisam ahihnate kiphawk thei hi. In mihaute vantung gam a tun ding hamsa mahmah hi. Phimbul vangah kalaoh a lut ding baih zaw ding hi Topa Jesu in na ci hi. Ahi zongin ah hih munah mihaute i kizatna ci mai ni. Mihaute i nasep theihna lianpi kimu thei hi. Khat vei ciang inah na khempeuh ah mihaute vantung gam tung lo ding cihna hi lo inah, mihaute i Pasian nasepna ah a kizat theihna ding na lianpi a kitangsap mahmah ciang inah amaute in na sem ding a, Pasian na sem mah ding hi cih i phawk ding a, eite inah i theih bangbang inah Topa na i sep ding ahi hi. In Pa Pasian inah hih kha nasepna ah amah bek hi lo inah mi khempeuh sam ahihnate zong i phawk ding a, tuni inah a thak in hih Galilee mite siapa hi Topa Jesu i lamlahna nuntak zia bang i nuntak theihna ding le Topa nasepna i kizat theihna ding inah tuni inah kizawn nuam hi hang. Mimal kim bek biakpiaksa in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.